বেশি আদর দিয়া গরি, আদর স্নেহ গরি। মানে আগর বউত্তুন বারে ইবারে বেশি আদর স্নেহ গরি বেড়াই, কিন্তু মনরে বুঝাই ন পারি। দর্শক, অনারা দেইক্তো লাইগ্গন এই যে এই মহিলাউয়া, ইবা বর্তমানে আঁর ভাইজান লইয়েনে ছউয়া জামাই লইয়ে, ইয়ার ওগ্গো লইবাল্লাই গেইয়ে গই। ইন অইলদে আসলে এক্কান ব্যবসা। এই মহিলাউয়া ইবার নাম অইলদে কাউসার। ইবা বর্তমানে হন জাগাত আছে, আঁই ইয়ান তুলি ধরিয়ুম। বর্তমানে ইবার বাড়ি অইলদে ইন্দি অত সরোর বাজারে, সরোর বাজার অপোজিটে, ডেফারকুল, চন্দনাইশ ফরিগে আর কি। তো এই মাইয়াফোয়াউয়া আঁর ভাইজান লই ছউয়া জামাই লইয়ে, ইয়ার ওগ্গো লইয়েনে গেইয়ে গই। কিন্তু ইন আসলে এইল্যা যারা মহিলা আছে, ইন অনারার মাঝে তুলি ধরার হারণ অইলদে এইল্যা মানুষরে যে ক্ষতি গরের, এই যে ঘর নাই, বাড়ি নাই, দুয়ার নাই, এই মানুষউয়ার যে ক্ষতি গরি গেল গই, আজি 8 মাস থাইয়েনে, ইন কি হাম গইল্যো? এই মাইয়াফোয়ারে অনারা যেডে দেহন, অনারা সতর্কতা অইবান এইল্যা মাইয়াফোয়া অক্কলত্তুন। তো আঁর ভাইজান লই কিছু হতা হই মনে অয়। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। ভালা আছন নে? ভালা আছি। এই যে কাউসার, ইবা মাইয়াফোয়া ইবা অনর হাছে হতদিন আছিল? 8 মাস 4 দিন, 9 মাসত ফরিগে। 9 মাসত? হ্যাঁ। তো এহন অনে ইবা বিয়া গর্গন দে 9 মাস ফরিগে। হ্যাঁ। ইবার বঅর বাড়ি হন জাগাত? বঅর বাড়ি ডেফারকুল। আচ্ছা। চন্দনাইশ। আচ্ছা, আচ্ছা। তো অনর আগর বউ মরি গেইয়ে দে না? আগর বউ মারা গেইয়ে দে। আচ্ছা, আচ্ছা। তো স্ট্রোক গরি মারা গেইয়ে চিটাং মেডিকেল। আচ্ছা, তো ইবার ফোয়াছা নাই? ইবার ফোয়াছাবা আছে। আচ্ছা, আর এই যিবা বিয়া গর্গন ইবার ফোয়াছা আছে নে? আছে, তিন জামাইর তিনউয়া আছে, তে ওগ্গো মাঝখানর ওগ্গো বেচি ফেলাইয়ে। হ্যাঁ। নিজে বেচি ফেলাইয়ে মায়। ফোয়া। হ্যাঁ, দুই জামাইর দুয়া আনি আঁই ফাইল্লি। হ্যাঁ। তো ইবার আগর ঘরর, ইবা হউয়া বিয়া গর্গে আগে, জামাই হউয়া লইয়ে? আঁর আগে, এডে আনিয়েরে উনিদ্দে, চাইরগো জামাই আছে, পাঁচউয়া জামাই লইয়ে আগে। আগে পাঁচউয়া লইয়ে? জি। অনে উদ্দা ছউয়া। হ্যাঁ, জি। ইয়া আবার গেইয়ে যে আবার সাতউয়া। অয়। তো ইন অনর টিঁয়া পইসা লই গেইয়ে নে? টিঁয়া পইসা মানে গরু বেচি ফেলাইয়ে আঁর। জি। আঁস বেচি ফেলাইয়ে, কুড়া বেচি ফেলাইয়ে, 19উয়া কুড়া। আচ্ছা, আচ্ছা। তার উপর মাস হঅর-ছঅর যিন আছিল, শাড়ি। হ্যাঁ। লই গেইয়ে। অনে রিক্সা চালান? জি। তো অনে মূলত বিয়া গর্গিলান দে কিল্লাই, অনত্তুন বউ লাগে দে কিল্লাই? হ্যাঁ। গছেবেল্লাই না? হ্যাঁ। নাকি ফোয়াছা ফালিবেল্লাই? ফোয়াছাবা ফাইল্যম, গছ চালা ফরের। আচ্ছা, এতাল্লাই গর্গিলান দে। হ্যাঁ। তো এহন ইবা তইলে অনরে 9 মাস আছিল, ইয়ার ফরে গেইয়ে গই। হ্যাঁ। টিঁয়া পইসা লইয়া। মানে 9 মাস ফুল নঅ আছিল। আচ্ছা। 9 মাসর অর্ধেক। তো অনরে গেইয়ে গই যে কিছু হাগজ টাগজ দিয়ে না? এই, ইয়ান দিয়ে। ইয়ান কি? মানে অনর ডিভোর্স লেটার ন? হ্যাঁ। এই দর্শক, অনর ডিভোর্স লেটার পর্যন্ত আঙ্কেলরে, ভাইজানরে দিয়ে কিন্তু ফটোকপি গরি। কিন্তু অনরে ইন দিবার আগে অনরে হইল না যাইবো গই দিয়া? না, ন হয়, কিছু ন হয়। আঁরে গাছ গরি বেড়াইতে গেইয়ে দে বাপর বাড়ি। হ্যাঁ। আঁরে গাছ গরি বাপর বাড়ি বেড়াইতে গেইয়ে, আছর অক্ত অইলে আইবার হতা আছিল। আছর অক্ত অইলে ন আইয়ে, মোবাইল বন্ধ গরি দিয়ে। আচ্ছা। আইস্যে দে ইয়ান। ডিভোর্স লেটার। জি। দর্শক, আসলে অনারা ফুইন্যান, ইন অইলদে এক্কান ব্যবসা। আঁর আঙ্কেলর আগে আরো পাঁচউয়া জামাই লইয়ে, ইবা উদ্দা ছউয়া, ইয়ার ওগ্গো গেইয়ে দে সাতউয়া। তো এইল্যা মাইয়াফোয়াইনরে কেন গরা যা না, যেডে দেহন এডে বেইজ্জত গরিবান। ইবা বর্তমানে আছে হন জাগাত? রুমা আছে, রুমা। রুমা? রুমা থানার পশ্চিম সাইডে। রুমা থানার পশ্চিম সাইডে। রুমা বাজার ফেলাই যাই, রুমা থানার পশ্চিম সাইডে আছে। এ তো অনরে ফোন দেয়? জি। হ্যাঁ? আঁই ফোন দি। হ্যাঁ। রিসিভ ন গরে। টিঁয়া হে বেলে। আচ্ছা। রিসিভ গরিয়েরে হতা ন হয়। এডে জামাই লইয়ে? জি। জামাই ন লয়, কিন্তু জামাই হিসাবে ব্যবহার গরে। আচ্ছা। জামাই হিসাবে ব্যবহার গরে। ব্যবহার গরে। হ্যাঁ। দর্শক, আসলে অনারা ফুইন্যান, ইবা বেশি বেশি শেয়ার গরিবান। ইন অইলদে মানুষ পুরুষ নির্যাতন, ইয়া, পুরুষ নির্যাতন গরে দে মহিলায়। এনে মহিলা নির্যাতন পুরুষত্তুন। আসলে খুব মানে হইবার মতন এন গরি বউ ইবারে চালাইয়ে দে, আগর বউ এইরহম গরি ন চালায়। এডে যারা ফারা বইস্যা আছে ইতারা হঅদ্দে এরি, কিন্তু ইতারা মোবাইলত হতা হইতো ন চার। এহন আগর বউত্তুন বেশি লোয়ানা দেইখতের কি ইবারে? হ্যাঁ। বেশি আদর দিয়া গরি, আদর স্নেহ গরি। মানে আগর বউত্তুন বারে ইবারে বেশি আদর স্নেহ গরি বেড়াই, কিন্তু মনরে বুঝাই ন পারি আঁই। এহন কি অনে ইবারে চঅন নাকি আরো বিয়া গরিবান? আঁই তারপরও ইবারে চাই। ইবা আইলে আঁই তারপরও গ্রহণ গরি লইয়ুম। দর্শক, আসলে অনারা আঁর ফোয়াছা বেচি না দিবো মা। হ্যাঁ। মা মরণ শক্তি ইবারে মানিককে বিয়া দি দিবো, ইয়ে মানিককে। আঁর মাইয়াফোয়া দিতে বাজিল্লা। ইবা ইয়ে তো মানিককে। ইবার আতে মাইয়াফোয়া বিয়া দিয়ে। ইবার আতে মাইয়াফোয়া বিয়া দিয়ে। দর্শক, অনারা ফুইন্যান, আসলে ভাইজানে আগর বউত্তুন বারে ইবারে বেশি দেইখতের। কিভাবে হাঁদের অনারা দেইক্তো লাইগ্গন, খুব হষ্টর বিষয়। তো এহনও পর্যন্ত যদি ইবা আইয়ে আঁর ভাইজানে রাইবো হইতো চার, আর যদি হামাহাই ন আইয়ে, এইরহম হনো মাইয়াফোয়া আঁরার সাতকাইন্যা এলাকার ভিতর, মানে এই মানুষউয়ারে অনারা দেইক্তো লাইগ্গন। আসলে ইবার উগ্গুয়া ফোয়া চাইবাল্লাই, দুয়া ফোয়া আছে, উনরে চাইবাল্লাই উগ্গুয়া মাইয়াফোয়া দরহার অর। অনারা বেশি বেশি শেয়ার গরিবান যেন, অন্তপক্ষে বউ ইবা ন আইলেও আঁরা যেন উয়রে উগ্গুয়া মানে উগ্গুয়া বউ ঠিক গরি দি। আগর বিয়া অইয়ে অথবা বিয়া অইয়ে, ফোয়াছা আছে, ইবা ফোয়াও ফালিবো, সমস্যা নাই। অনারা বেশি বেশি শেয়ার গরি দিবা, খুব হষ্টর বিষয়। সালামু আলাইকুম।